Ya, mati dia. Asal majalan ngeredek kamarané. Waduh, nggak boleh asal mau jalan mesti ngeredek. Kéweh idup kan. Dagang acung ijol aku macelep gunung. Wih, kerjaan kéné nawang idup pesan. Jangan ke sini supaya tak rusak Bali. Apa-apa, ragu udah di bos kok. Ini ngerang arsobé bang tadi. Dagang acung kok. Jak lengah. Kijel aku mudunung, kijel aku mudunung. Bin pidan yang mati idup karena dia mau sugih kan. Jani paling kéweh, madagang sing maan. Tamu telah macelok konyangan mulia. Ngomong bahasa Inggris langah-langah. Ini mulikat aku dadi anu, dadi dagang aja. Yang no kéné yes, yang jawaban benar itu. Wah, besik dagang anu celuluk kan. Iraga sing liu ngomong bahasa Inggris, gua celuluk kan apa langsung. Ini repot-repot bener. Masih amunian cara betul ablab idup. Sing kongkong bang. Niki sing anu, bising si déwa kéné. Kali kagak tamuné panjang lina gitu. Yang bungut dan rengah gitu. Lén cang kuyung ngano, lén sing payu. Yang cak maksudnya. Yang cak kuyung dagang. Ada yang cang kijil, kada di Calonarang gitu kan. Tadi ditu ada ngecang bungut tadi. Ngomong yang tamuné gitu. Halo, Mister Celuluk. Mister Celuluk. Halo, Mister Celuluk. Saya tamuné orang celuluk. Belajar dong ngomong. Langsung ulian déwék dadi dagang acung, ngawag-ngawag berbahasa. Hah? Oh, ada bahasa Inggrisnya nggak sih? Nono celuluk. Celuluk gedénan, Rangda. Cenikan orang nono celuluk small. Bukan. Oh, yang cenikan celuluk small. Small. Yang gedénan? Gedénan Rangda. Ya, anu, bisa dong berbahasa ini. Wah, Mister, Mister, celuluk, celuluk, kata. Ngamplang, laib tamuné. Etika, iraga sebagai pedagang acung, kita jangan ngepung tamu dong. Tamu itu jangan diburu. Tamu itu adalah raja. Hormatilah mereka. Bagaimana menjaga nama Bali biar harum, masih terbau di luar negeri? Walaupun di Jakarta hancur, di Bali jangan hancur. Ngerti, Ci? Di Jakarta boma, di Surabaya boma, matilah. Di Bali boma, makejang nganggon payasan. Né nyama gerang ngén boma payasan. Dijek yang ngaba bodo sing jual dari nasi ya, deh. Lah TV sing, Ci? Lah? Ngelah TV, ngikutin program Patroli ini. Aman sing kéto liputan. Liputan 6. Liputan 6. Oh, ditu, waduh. Oh, berita. Oh, Jakarta boma. Jakarta, Jawa Timur boma. Matilah. Di Bali boma. Ini hebat, tamuné magerudugan. Héran kan, tuh. Jadi modél bomané magerudugan, tuh. Tadi sing ngerti, sih. Boma lah mati. Mati. Surabaya boma mati. Mati. Adi di Bali, Pak, tamu nu magerudugan baru boma kéné? Mungkin cang iki ngerti ya. Kan dagang acung gitu kan. Nah, mungkin pengertian menjadi boma. Di Jakarta kan boma. Nah, boma tuh bom, bom, bom ledak. Yang di Bali kan boma. Ané tuh gedé-gedé itu bungut itu. Kan gerudugan, nih. Boma ukir-ukiran maksudnya. Cepat lagi aja ke bomané. Dia ngerti-ngerti otak kali. Sing ngerti otak. Harus kita gesit sebagai dagang acung, pengalaman, situasi dan kondisi harus kita pelajari. Jangan kita berbahasa ortodok, ikuti perkembangan. Ya, sampai iraga menghormati tamu. Hah? Kan bisa, ya, yén sing ngaba ngeletak ngaba celuluk, lo kan nih. Ada Pak besik mau ngomong gitu. Hah? Yang liu pedagang sih menep nih, cari kucit apa nih? Yang kucit bahasa Inggrisnya apa? Bangkal. Nah, sing ngerti. Kucit lua nu? Hah? Kucit lua nu? Ya sing apa? Bangkung. Bangkung. Eh, yang matakon ini kéngkén, karena jadi ngaba suruh dagang celuluk tuh lo kan. Ini kéné cangken dagang acung di Celuk. Oh. Pokokné ada celuluk. Makeneng celuluk itu, macang gitu. Oh, sini mula sejodoh aku dagang acung gitu. Oh, bisa ci nggalang celuluk. Jangan sing bisa. Nah, halo, halo, Mister. You acung, you acung. Is celuluk dang, kita ngasen. Igelang. Ngaji deh. Oh, terang orang igel, potongan. Mimir, aduh. Macam-macam, Ji, ya? Nih, coba, coba lu, ya, langsung kecéwa tamuné, kan? Bung. Rek-rek, kalau celuluk melem. Aji sing ngerti né. Né celuluk sing melanggar lalu lintas. Oh, taatin peraturan. Oh, pasti ngajum-ajuman, boh nganggon hélm, sing nganggon hélm. Ada pengertian tu tawang ya kéné. Yén ba nganggon hélm, ané kata raga mapalu, sing belah nas. Anak kéweh meli tenas. Aja beli nas pinang lo. Nas lu aja lo. Mending begitu jadi, San. Ini igel ini. Igel, ada tuh kita potongan pasang. Nah, pasang celuluk, gedé lah. Ini kalau ini. Hah? Ini kalau ini. Ini caranya. Nah, makai penang aja nih, kan. Iya, iya. Ini kali bantuan. Hah? Yang merah di kali. Oh, di kali. Bentar, bentar nih. Gedé, gedé masa gini. Hébat. Dagang acung. Oh, canggih otakné, nah, nah, nah. Dari taman aku, tai, tai. Membeli pesawat, Bang. Ini maro. Dagang acung merangkap, katanya. Dia mau ngacung. Bekato bisa ngigel. Pipis, ini tadi pendidikan, Nang. Hah? Kok pikiran, kok? Engko ngigel. Itu ngigel. Patén, nah, dagang acung. Dagang acung. Hah? Mau celuluk aku. Engko ngigel-ngigelan. Diam Nang, céngéng, céngéng. Diam dong, diam dong. Belokan lampu ada. Udah ada nih. Katakan jago. Manus. Mereka misi manus. Konon bragat bunyi nih, Cak. Ada bragat? Manusia. Oh. Misi manus. Liu manusia. Sing nawang manusia. Apa tuh? Ané madan manusia manut ke sasana. Eh? Oh, penerapan. Lamun sing manut ke sasana, ka madan jelema. Ané madan jelema? Jelema jelemalah. Asal ku jelema pasti jelemalah. Oké, dong. Sing ada omongan ke jelema. Adi wani ketemu orang? Ngelah besik lagi dadua, ngelah dadua lagi telu, lagi ngempat. Rasa sakti. Rasa sakti. Wah! Kayaknya mesti angkut-angkut. Artiné jeruk buang. Buang. Bisa sing man madagang, panakné jeg ngocét ngeling i man. Sing ja kéto. Mendingan jeg orang ci sing man madagang. Ci paling ahli lokasi, yén cang man madagang cang. Tapi cang, barang cang tileh, pipis cang liunan. Wih, engkén cara itu. Iya. Cang sing ngerti kan tamu itu kéngkén. Arti barang tileh, pipis liunan kéngkén. Ini gini, ya, yang penting kan aku penyajian. Oké. Penyajian terhadap tamu. Ya, Mister, you like bangkal? No. Oh, itu? No. You, where you go? Bali. Where you go to Bali then? Lu mah cicing, cai. Where you go? Mau ke mana? Oh. I go Bali. Bali, Bali, Bali big. Kéto, Bali ini gedé. No, no libek. No libek. Adi misi no libek ini kayak gimana sih? No, Pak. Nah, cang nak singkat-singkat kan Bali kan libek, ada li, li, kén, kén, ada. Langsung libek, langsung asal. Apa yang jadi dulu kan dipasang, eh? Ya, nanti kagak kan tamu nih. Begitu, Yun, nagih ginilah nih tamu nih. Nagih apa? Bocah ajak ngomong, mara ada 1 jam tuh. What's your name? Kata. Ah, ngeliat dagang acung, sedeng besar. What's your name? Ini adan sini. What's your name lu nya adan? What's your name? Adan cangé Dolar. Sing adan cang, my name Dolar. My name. Dolar, Bali, Amérika, Dallas. Oh, yén cang Amérika, Dallas itu kan. Tidak Dallas. Artiné, oh, $1. One Dallas. Ya, artiné, Mister, go to Bali, you like to see what? Ya, cang. Oh, Gunung Agung. No, no, Gunung Agung. Is Gunung Agung. Tuan! We all dead. Gunung Agung ini meletus tuh masih orang kayak. Oh, mai tamu nu Gunung Agung apa dah kono? Gunung Agung jalan dah. Oh, jalan Gunung Agung ada yang itu. Iya, sing ora. Cetar, sekadar bungut sini. Tapi cang kemu sing bang cang ke Gunung Agung, ya kan? Oh, cetar, ya. Is, Mister Petruk, it's very good. You must speak English? No, a little. Tamu nu lo bungoni. Kéngkén kata ngomong. Lu mesti teli-teli kayak gini. I can, cang bedik-bedik nawang basa gitu. Oh, artiné little, little, little. Ujung little, little. Béda. Kena pesan gitu. Kan bukan jorok, cai nak pengaruh. Ini non satu yang medagang sing mangan nih. Jani kéné, jani di raga nah, pang bisa raga menjaga, raga sebagai grup dagang acung. Oh. Di tamu ada teka mertuni mungkin. Di sarabuna. Ngoyong, raga ngoyong. Cang idé kén cai dong, cai jeg pas jeg gitu kok galak-galak sini. Jadi, Mister, Mister, Mister. Mereka di luar negeri, oh, is Bali no very good. Bali nongsok-nongsok sih gitu. Nah. Bali nongsok-nongsok. Kita ketawa dia tuh. Ah, nah, begitu. Jani kéné nah, yén Beli rang di Celuk, di Celuk. Di Celuk? Oh. Mai juman nih. Oh, gitu. Ngadep di Celuk. Oh, ngadep di Celuk. Ya, jani kayaknya gendingané sekat gendingané. Aku pang bisa magending masih anak itu. Kan berhadapan tamu. Oh, iya, tamu ini, no. Oh. Tiang ke Celuk nepukin celuluk. Celuluk manuk siung nganggon sabun nelu. Kalud lacur celuluk ulung lalat ulung. Amun tuh kan, ya, dengan tamuné pasang kenyal bungutné. Ya, yang penting ini, ya, de rebutan, alih lokasi masing-masing, pas, ya kan, aku. Yang penting aku pang pada-pada ngalih makan, gitu. Ini ngelang-ngelang artshop nih, yang tengah-tengah nih. Hah? Tengah-tengah saja nih, artshop sumbang masjid, sumbang. Sangkal tuh béda aku. Jadi, yén ada tamu turun ke artshop, dia serbu nu, bang, kalau ngecelep. Ke artshop, silakan menikmati apa? Ya, ke artshop di pesuné itu. Di pesuné itu, antiang di pintu nih. "Mister, you like is celuluk, is bangkal." Dia mau merebut. Mboten asal sing meli, menék motor kok ya. Ira aku, sing mau mana aku gitu. Yang bener aku wajar-wajar, ya kan? Di tengah mau genep ada apa, ya, beli sisi, wéh. Jadi sing lokin, artshop pikir sing anak mengisi celuluk, kembul aku medagang. Itu napa? Lain ngalih-ngalih artshop sing di sisi. Jani kéné. Bangkang ibuné beli lho. Nah, luas, luas keliling. Ya. Jani kan tamuné jani Celuluk apa bahasa Inggris nih? Yén celuluk, yén gedénan orangda. Orangda. Yes, small orangda. Ngerti to? Yén hargané sodanan tuh di kari tawang cang di artshop bisa di, one, two, three, four, five. $15. $15. Ngerti to? Gitu, gitu, Mama. Di $50. $50 bisa. Yang tagih di daso, bang, mau gitu. Mainanlah, bes. Nah, ya, ya, jalan. Cici kamu laku nah. Ya. Né tamu Jepang apa lu? Jani wares. Temen tamu Jepang ke anu laku, ke Parades laku. Yang itu jeg tamu Jepang, kamu kalau-kalau kan tuh. Di Parades. Parades, itu travelnya. Itu dong mesin pula saya boné. Itu Bali Paradise. Ngamen sing belanja itu kan tamune, bos itu dong. Lah, hebat otak sini. Baik, baik. Kene kewehe dadi guide. Mana dilakun tamunya ini? Sebet yen dadi guide kene, mujanan kemu mai ngantar tamu. Nyak tamu bersih-bersih. Ini tamu mejun. Beh, kewehe. Apa? Ini maru gawe dapik. Ngelek-lek tas kresek, sandal, sepatu. Ane kene-kene kebersihan ngelah. Sepatune sedang melau golok. Lain. Siap. Pinya pian takon enot kin tamune. Bagaimana sepatunya perak? Saya nanjung guluk pangaluan lah. Ne dija tamune ngoyong ne? Kalau nyelah panak tetep metakon nika. Wah, guide. Ada mures, weh. Guide. Pajak jenek berakane kene pasti sendal man komisi lho, jen. Yang kena man komisi ada orang bola adil, ya. Hei, Pak, si pedagang acung nih. Pedagang acung. Ah, saya metakon kincia. Ah, kamu nganggen tamu saya. Maduk-adukan. Isi kamu mangin. Bahasa Indonesia apa tuh mangin? Ini kan masalah kan kehilangan tamu nih. Tamune lah maradon uli bis. Kalencang mabola-bola nak kecek sang. Ane beli sing tamune beli. Mendingan beli. Tukang bola-bolane beli. Ngletek di parkire ngadang bola-bola. Kowe jangan sih milu ancok-ancok. Jangan lu yang sing lain kamu pindah. Tuh lah, tuh, pindah tuh, anak yang ngadang, orang pindah gitu. Udah, lu masang yang udah. Hilang tamune, aku udah hilang. Ini kehilangan tamune. Hah? Kehilangan tamu. Wah, berarti guide sing ngelah izin ne, Nana. Anu apa yang salah? Izin apa sing ngelah? Ngelek-lek tulisan guide mesti Said. Hah? Ini apa nih? Guide, guide. Ini guide sing bacane guide. Guide. Ini sing label guide nih. Penataran P4. Merah putih. Ada cang nama-nama anu, nama-nama guide kok ini. Cang kelangan tamu, cang. Hah? Kelangan tamu mulai tuun, uli bise ilang tamune. Tamu-tamu apa aja? Tamu di Malaysia ada, di Prancis ada. Ini baru saya sing betul ini. Sudah kan kamu dok guide ini. Hei, dok. Kena aja. Ke mana saja ini? Saya cari-cari saudara ke mana? Di sana tak ada, di situ tak ada. Oh, ini sing bahasa Inggris sih dong. Bahasa Malaysia nih. Malaysia. Saya kan ngalin-ngalin kamu ya. Saya udah cari, tapi saudara di mana? Saya main bola itu. Main bola-bola. Ini kenapa saya diantar ke Sangeh? Hah? Saya mau Art Center. Oh, ya, sayalah rajanya ke Sangeh. Kenapa saya kebawa ke Sangeh nih? Ah, anulah. Ini di mana? Ini. Ah, Art Center. Art Center ini. Kenapa ada monyet-monyet? Ah! Ini bu, ah, tidak monyet ini. Tuan, tuan, saya bukan monyet. Ini kera namanya. Bukan kera, saya manusia. Manusia biasa. Manusia biasa. Ya. Ada dua, ada dua. Sudah lama jadi manusia. Sudah lama. Zaman purbakala. Oh, Malaysia nih. Ya, asal bu. Ini orang Indonesia ini. Ya. Kalau begini rupanya sering makan tabil. Tabil itu apa? Tabil itu anu. Ya, yang jadi pelalah lah. Akan masih tamu ini polos masih kena. Masih bolot tamu ini dengan lengoan lah. Iya, kita mau lanjutkan rencana kita. Ah, untuk mencari. Ya, saya mau pergi ke desa itu cari penyanyi, aduh, kesenian tradisional. Oh, mau ke Itu raja saya, tuanku raja di Malaysia, suruh saya datang ke Bali untuk cari kesenian tradisional. Tradisional. Di Bali, di Bali. Di Bali. Bali. Di Bali. Maunya tuan mau cari kesenian Bali. Kesenian Bali. Ya. Mau dibawa ke Malaysia. Malaysia. Aduh, sanggup kan, Pak? Hah? Sanggup kan? Kira-kira apa itu? Aja. Kesenian apa itu? Ah, yang dimaksud kesenian ajre. Ajre. Yang ada menyanyi, yang ada menangis itu apa namanya? Ajre itu. Ajrenya itu. Ajre. Aduh. Yang ada menangis. Yang ini maksudnya di TV. Ya, ya, ya. Saya pernah lihat di televisi Malaysia. Ini banyak itu raja saya suka sekali. Arja. Di mana carinya? Jangan tuan repot. Saya, saya. Ini mau mencarikan arjanya. Bisa? Bisa. Biasa-biasa dia. Biasa. Ketemu sama Arja. Satu lagi, saya nih mau bawa itu penyanyi-penyanyi Bali. Mau bawa yang lagu-lagu Bali kan itu ada Bali, Bali. Konser, konser. Coba saya anu, siapa saja penyanyi Bali begitu. Siapa saja tidak apa-apa. Yang penting dia bisa menyanyi bagus lah. Oh, saya, saya. Yang Saya, Tuan, saya. Kini saya sama anu. Blok ini yang di mana saya ini? Artinya kan kenal lu ada penyanyi ini. Ah, ini biasa sesama penyanyinya. Ini manusia biasa. Oh, jadi saudara bisa bantu saya? Bisa, bisa, bisa. Biar dia saja yang cari. Iya, iya. Tuan, kira-kira berapa biayanya satu orang? Begini, akomodasi, saudara tahu tuh akomodasi? Sing, sing. Tidak tahu. Dia tidak tahu. Saya tahu. Apa tuh? Aku mutasi dah. Ya. Kita mutasi. Maksud saya, ya, itu apa? Apa ya? Apa orang kata di Bali ini? Hah? Hotel lah. Hotel. Hotel. Oh ya, hotel. Hotel, semua tanggungan saya. Ya. Satu hari saya kasih 25 ringgit. 20 ringgit ambil Malaysia ringgit lah. Oh, yang di Malaysia ringgit, yang di Indonesia rupiah. Rupiah. Oh, ringgit Malaysia. Dolar Malaysia. Dolar ringgit. Dolar. Nah, satu orang 25. Satu malam. Satu malam 25 ringgit. Satu hari. Ya, include uang makannya. Nah, mesti include ini. Include. Kerja ini kan pemakan. Include, include uang makannya tuh. Oh, wah, makan satu orang. Ya, 25 ringgit. 25 ringgit. Saudara, jumlahnya semua berapa jadinya, makan, meju, segala macam? Totalnya 20 ringgit semuanya, akomodasi tanggungan saya. Oh. Semuanya itu tanggungan dari bos Malaysia. Gampang, gampang. Saya bantu. Saya, ya, saya sanggup bantu. Bagus, kalau ya, begitu. Ya, ya. Kita bisa pusing-pusing. Ah, tidak usah muter-muter lagi. Nanti Tuan tunggu di mana? Dan saya tinggal di hotel. Di hotel, hotel dija? Hotel di Grand Bali Beach. Hotel Grand Bali Beach. Ya. Ya, dari sini. Silakan Tuan ke sana, ke Bali Beach Brand, ya. Kalau saudara sanggup bantu saya? Saya sanggup. Oh, kalau begitu saya berpusing-pusing dulu, ya, lah. Nggak usah ke mana-mana lagi. Ya. Mereka pusing-pusing. Saya berpusing-pusing itu maksud saya jalan-jalan. Keliling-keliling, oh, keliling. Makan angin. Pusingnya kita ngenas kamu nih. Ah, saya pesan terhadap Tuan, nanti kesenian Bali sudah siap, Tuan jangan ke mana-mana lagi. Tidak apa, kita tunggu. Ya. Kita tunggu bersama-sama dia di hotel. Ya, nanti bisa ketemu di hotel. Ya. Sampai jumpa. Ya. Sampai jumpa. Selamat jalan, Tuan. Jadi gini, jadi pokoknya Tuan menekan hijau. Ini boleh segini dong. Jadi gini, jadi nah, angon jadi, ada baik. Aduh, kena serius, ada pergi dong. Iya, ada kan, lengeh-lengeh tuh. Iya, aku kan pengalaman kota. Kan baru saya ringgit. Nak liu ke situ. Jani alih Arja, aku kan pergi nani, ada asil. Jani dasar satu hari baang 20 ringgit. Iya lah, aku 15 ringgit sama. Mau coba tuh. Itu nggak setengah bulan di Malaysia. Benar bulan, benar. 15 ringgit kali bulan. Ah, ada bisa bulan 15 ringgit, kéngkén. Aku kan bulan itu. Benar. Jadi awalnya 15 ringgit. Benar. Ada asil dong. Ada asil. Kan 150 ringgit. Kali dong dasar, dong dasar. Kan diulang lagi, pas diulang lagi. Konser, alih penyanyi. Jani alih penyanyi. Kalau punya apa lah? Enggak, kok. Ya, kok. Ilmu lengeh. Jadi kan ada, itu saya, oh, 25 ringgit. Iya, apa baang? 10. Lo baang 10. Ané lénan tu baang 5 ringgit, 5 ringgit. Aku dua teman. Ya kéné kan, Malaysia, Bali, Malaysia, Bali. Tidak pada kaya, ya. Bangké. Nah, ini untungan rasanya, ya. Dong, naik ke untung, anu, malu. Masih raga bukan sugih ini. Ambil yang berjalan, ambil yang seru. Ayo.